اللہ خیر ہی کرے۔ ہویا کیا اتھے؟ اوئے ہوئے ہوئے، تو واقعی توڑو توڑ ٹریفک بند ہوئی ہوئی ہے۔ کیا ہویا جی؟ اللہ خیر ہی کرے۔ کیا ہویا؟ بجلی، بجلی پوری کون دینے۔ او کوئی سڑیا وا۔ ٹرانسفارم سڑیا وا؟ ہاں، ایہہ نواں کون دینے پئے۔ نواں نہیں دینے پئے؟ ہاں۔ اوہ پروگرام ٹھیک کری انہیں، پھر انہاں نے بڑے افسر آئے، اوہ ساری ہے۔ روڈ کھلنی چاہنی ہے، روڈ نہیں بند ہونی چاہنی ہے۔ میرپور روڈ وی بند ہے، بائی پاس روڈ وی بند ہے، اور اس تو بعد ڈڈیال وی بند ہے۔ ہر قسم نی ٹریفک واسطے ایہہ روڈ بند ہے۔ اساں کول اک طریقہ کار ہے، اک پروسیس ہے، ٹھیک ہے، اس کی فالو کرنے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ تو کوئی ایہہ گل ہے کہ اساں نا ٹرانسفارم چلی گیا، بجلی جیہڑی ہے او اوور آل ساریاں نی لو ہے، اس نے کوئی کسے نال وی کوئی ایہہ تنازع نہیں ہے کہ اگر ساریاں نی لو چلنی پئی ہے، ہن اساں ڈیم ہے تو اساں اس کی فل نہ کری سکنے، نہ ایہہ پولیس ملازم فل کری سکنے۔ جیہڑا ایک بیسک ایشو ہے او محکمہ برقیات نا کم ہے، انہاں ملازماں نا کم ہے، کٹیا بات ہے اور سن، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ اج تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے میں آئی گیا اپنے گرائیں نی گلی وچ، تے گلی نی تساں صورت حال چیک کری کنو، اے مالاں ڈنگراں اس نی صورت حال کیا کری کندی اے، اساں کیا فائدہ ہویا اے گلی نویں بنوانے نا۔ گند تاں اسے طرح پیا ہویا جسے پہلوں ہونا سی۔ پورے علاقے نے جانور اتھے ہی اچھی تے اکٹھے ہونے، کوئی 50، 100 جانور ہے اتھے۔ تے راتی اے بہنے وی اسے گلی وچ، ہور کدرے جانے وی کونی، کیاں کہ باڑیاں یا ساریاں کچیاں، انہاں کوئی ڈر لگنا ہے، کوئی سپ نکلی آسی، کوئی کیڑا نکلی آسی، جیہڑا اساں کی ماری ہوسی ڈنگ، تاں سو جلو گھراں کول تے پکے فرشاں پر بہو۔ گراں چیک کرو، بہت ہی خوبصورت ویو ساڑے گرائیں نا۔ اج کافی دیہاڑیاں سوں بعد اساں کی منگلا ڈیم وی تھوڑا جیہا نظر آئی رہیا۔ اس طرح تک نظر آئی رہیا، پر اے ہے کہ تھوڑا بہتا نظر آئی رہیا۔ او گھوڑے نا بچہ دوڑنا دوڑنا آیا نے، اس کی وی تراہ پیا ہویا۔ کتا مگر لگایا اس نے۔ اتھا تاں ساریاں گائیاں ہی آں، ماشاءاللہ، ہک سو ہک پیاری گاں اتھا موجود ہے۔ دل تاں ایہا کرنا کہ بندہ انہاں پوڑی نا اتھا اندر کنی جائے، تاں جس کی چڑھیا ہونا دودھ، اس کی چوئی کنے آیا۔ دودھ پینا تاں بندہ صحت بنے۔ اتھا گھوڑے وی آئے، گائیاں وی آئیاں، منجھیاں وی آئیاں۔ ہر ایک ورائٹی تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ تاں باقی باڑیاں چ سبزہ کافی زیادہ ہویا وا، سو گائیاں وی اتھا ہی آئی گئیاں۔ کیاں کہ ہن باڑیاں لین ہونیاں پیاں نا۔ باڑی اتھا جانے جتھا چرا ہونا آ۔ کہ ساڑا موٹر سائیکل آئی گیا باہر، اس طرح منہ تاں اگے ہی ہویا وا۔ پچھے اے وی کون تکنا۔ میں پہنچی آیا زمان چوک۔ اتھا تاں رش نہ ہونے نے برابر ہے۔ عوام پتہ نہیں ساڑی کتھا گئی ٹھی ہے۔ کہ بیک سائیڈ پر کوئی چینجنگ محسوس ہوئی رہی ہے۔ اتھا کوئی ٹھیا چینج ہویا۔ بارشاں نا کوئی بندوبست ہویا جی۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے؟ بڑا سیٹ اپ بنوایا نے، بارشاں نا بندوبست کرایا۔ مبارکاں ہون۔ ٹھیک ہے، میرا کیا چینج ہویا؟ چاچے ہوراں نے کوالٹی میرا اچھی ہوئی گئی ہے۔ چپس اس وقت تک، سموسے تک، تے نال ہی چاچا پکوڑے بنان کے، گیس نے آن کیتا، عوام کی تازہ، فریش، اسے ویلے دستی دیئی رہے پکوڑے۔ ساڑے چاچے ہوراں نے پرنا سٹیا ہویا، چمک کڈھی جانے، کدے مولوی ہوئی جانے، کدے کیا ہوئی جانے۔ ہور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ موجی روح ہے۔ کدھر بیٹھے ہوئے ہو اج کلے کلے؟ بس یہاں تو لگا کے۔ اگے اگے آئے ہو؟ باہر تک کیا رش بہت پیا سی۔ اج کوئی پارٹی ہے کیا؟ ایہہ بن سرگی رہا سی۔ اج دسو، کرسی بن چاچا، ایہہ کیا وجہ؟ ایہہ ہویا۔ اساں تو ڈاکٹر نے دیے وی۔ تے میں آنا اساں کی اتھوں پٹا تک جلنے اگے۔ اگے نہ پٹو۔ لگے جلو شہرے وچ۔ شہرے وچ جانا ہے۔ کیاں؟ صحت نہیں ٹھیک؟ شہر چ بس الرجی ہے۔ نہ، نہ، الرجی سائیں پٹنے سے جلیا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ الرجی ہونی نہیں کی ہے۔ جی، دیکھو، اج مشا نا کوئی سین ہوسی۔ سین اگلا کرائی چھوڑیا، ٹھیک ہے۔ اج سین۔ ساڑے پیسیاں کولا سین نہیں ہوئے۔ آج سین ہوسی۔ ڈاکٹر، سارے پیسوں کا سین ہوئے۔ سارے ساندر ہیں۔ آرڈر دیو۔ آرڈر بخت دینا پیسی۔ آرڈر دے دو۔ چلو، کہ نہیں جانا، عوام آئے بھی انتظار کرنی پئی، تائیں کیہڑے ویلے انتظار کرنی ہوسی ہے۔ میں چاچا اٹھو ہے، لیٹ نہ ہوئی جاں۔ چلو جی، باقی جلنے آں، چاچے ہوراں کی پٹے آں۔ لو جی، فائنلی تیل گرم ہوئی گیا۔ ڈاکٹر صاحب ہن پکوڑے اسی چ بائی رہے، آرام سکون نال۔ کیا وجہ ڈاکٹر صاحب، تساں نکے نکے پکوڑے بنانے ہو؟ عوام اے آڈے آڈے بڑے بانی ہے، دستی کم مکانی ہے، تساں نکے نکے بانے ہو، دیہاڑی اتھے ہی ہو۔ نکے کچے نہیں رہنے۔ اے پکی جانے دستی اسے ویلے، عوام پسند بھی کرنی ہے۔ بڑے ہوئی جان نا تاں عوام پسند نہیں کرنی ہے۔ اے عوام فیر کتھوں ایسی ہے؟ چھوٹے والے پکوڑے کھانے سے کتھوں ایسی ہے اے عوام؟ بڑے بڑے پکوڑے مان تو فیر نہیں نا اچھنی عوام۔ نکے عوام پسند کرنی اے، ذرا پکے ہونے صحیح، بڑے ہوئی جان فیر کچے ٹکے رہنے۔ کہ جاسو آئے ہو؟ ڈڈیال ہی۔ آئی گیا خادم آباد چوں ڈاکٹر ہوراں نے پکوڑے کھانے واسطے۔ چلو سردیاں اچھن آ گیا، ڈاکٹر ہوراں نے انڈے بھی کھایا کرساں۔ سفر اساں اپنا دوبارہ شروع کیتا ہے۔ اس ویلے اساں زمان چوک سو جائی رہے ہاں ڈڈیال سٹی۔ شام نا ٹائم ہے، رش کافی زیادہ ہے زمان چوک، کیاں کہ عوام جائی رہی ہے گھراں وچ، نال ہی شاپنگ کری تے۔ اے عوام جائی رہی ہے ڈڈیال، اے کھانے پینے والی عوام ہے۔ تو اے اپنے جائی رہی ہے، اے گھراں کی طرف نہیں جائی رہی ہے جی۔ فائنلی، فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں ڈڈیال سٹی۔ ماشاءاللہ، ڈڈیال سٹی چ رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ اج اساں تکی رہے ہیں کہ ڈڈیال سٹی چ رش کافی زیادہ ہے، کیاں کہ اج کل دیہاڑے یو کے آلی عوام نے واپس جانے نے، سو او بازاراں چ آئی رہے، شاپنگ کری رہے۔ ظاہر انہاں انگلینڈ دا کچھ کھڑنا ہونا اپنے واسطے اور اپنیاں فیملیاں واسطے اور اپنے دوستاں واسطے۔ ڈڈیال سٹی سو اساں نکلی تے بنی ڈڈیال آئی گئے ہاں۔ امبے آلی روڈے پر اساں جائی رہے ہاں، تو ماشاءاللہ اتھے بہت ہی پیاری مسجد بنی رہی ہے۔ اے سارا رہائشی ایریا آ، دکاناں بھی آئیاں پر زیادہ رہائشی ایریا آ۔ اتھے تاں آلموسٹ ہی بازار بند ہونا پیا آ، کیاں کہ سائیڈ ایریا بازار آ، اتھے عوام گھٹ اچھنی آ۔ ساری شاپنگ جیڑی ہونی آ، او اپنے بازار ہونی آ۔ اتھے اگر اساں گڈیاں وغیرہ ٹھیک کرانیاں نا، او اساں اتھوں کرائی سکنے آں۔ اس بہت ہی پرانی قدیم مسجد ہے۔ اللہ خیر، اتھا تے ٹریفک ساری کھلی گئی ہے، پتہ نہیں کیا ہویا انہاں کی، توڑو توڑ ٹریفک ساری جام ہے۔ اللہ خیر ہی کرے، ہویا کیا ہے اتھے؟ اوئے ہوئے ہوئے، تو واقعی توڑو توڑ ٹریفک بند ہوئی ہوئی ہے۔ یہ روڈ بند ہے، ویسے اس بند کون سی ہونا؟ کیا ہویا جی؟ اللہ خیر ہی کرے۔ ادھر بھی روڈ بند ہوئی ہوئی ہے، ایسا بھی روڈ بند ہوئی ہوئی ہے۔ کیا ہویا جی؟ ہڑتال ہے؟ ہاں، بجلی خراب ہے۔ کیاں، کیا ہویا؟ بجلی پوری کونی دینے؟ او، او کوئی جائے رہا ہے۔ سڑیا ہوا۔ ٹرانسفارم سڑیا ہوا؟ ہاں، یہ نواں کونی دینے پہ۔ نواں نہیں دینے پہ؟ ہاں۔ وہ اپنا ٹھیک کری انہیں، پھر انہاں نے بڑے افسر آئے، وہ ساری ہے۔ معاملات کوئی ہوئے، کونی ہوئے؟ وہ اجے کونی ہوئے نا۔ اجے کونی ہوئے؟ جلو نا۔ چلی رہے؟ ہاں۔ کوئی آیا ہوا اپروں؟ کیا پتہ، جلو نا۔ اے جلساں پتہ لگسی، ویسے نہیں پتہ لگا۔ پاپا، تساں کتھا سو؟ جی؟ تساں کتھا سو؟ اسی اتھے ساں، اسی کتھے جانا ہے؟ اچھا، کم میں سوں، میں سمجھا کوئی کوٹلی شوٹلی نے تو جانا سی، راستہ ہن بند ہوئی گیا۔ اے ہے جی امب نا کس، توڑو توڑ اے پانی نال اس ویلے بھرویا، کیاں کہ ڈیم نا پانی بھی اس نے چ آئی گیا، تو باقی ایسا دیکھو نا کتنا زیادہ اس چ پانی آئی رہیا، بارشاں نا اے پانی نے سارا۔ دو دیہاڑے ہوئی گئے بارش ہوئی کونی آ، تو پانی سٹل اجا اس نے چ جائی رہیا۔ پاپا، معاملات ہوئی گئے، کونی؟ ہوئی گئے؟ چلو چنگا ہوئی گیا، معاملات ہوئی جانا ہے۔ روڈ کھلنی چاہنی ہے، روڈ نہیں بند ہونی چاہنی ہے۔ ظاہر ہے عوام کی کافی مشکلات نا سامنا کرنا پینا ہے۔ عوام بڑے بڑے دوروں اچھنی نا، اساں تو اتھے نے آں نا۔ کیوں چاچا؟ ظاہر ہے عوام انہوں میرپور سو آئی رہی ہوسی ہے، کوٹلی سو آئی رہی ہوسی ہے۔ انہاں پنڈی اسلام آباد بھی جانا ہوسی ہے۔ اے سارے بندے اتھے ہی سن، لگنا ہے کہ کوئی معاملات ہوئی گئے۔ چلو اے جلنے، چیک کرنے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خیر ہے۔ کوئی گئے سو؟ میں نمبر سنا تے آیا، میں کسا کال سے۔ اچھا، چلو ٹھیک۔ کافی زیادہ گیدرنگ اتھے کٹھی ہوئی ہوئی ہے، کافی زیادہ بندے کٹھے ہوئے نے اتھے، کوئی میٹنگ ہوئی رہی ہے، معاملات ہوئی رہے۔ اتھے اساں چیک کریے، اتھے عوام بیٹھی ہے، اس سائیڈ سوں کافی ٹریفک جام ہے، گڈی لائی تے انہاں ٹریفک جام کیتی ہے۔ جس نے وچ فارچونر، سلونز، ٹرک، ہائی ایساں۔ اے روڈ ہر قسم نی ٹریفک واسطے بند ہے۔ نہ اتھوں موٹر سائیکل جائی سکنا ہے، نہ ہی گڈی جائی سکنی ہے، نہ ہی ٹرک جائی سکنا ہے، نہ ہی ٹریکٹر جائی سکنی ہے۔ اگر کسے جانا ہونا، اس پیدل ہی جانا ہے۔ گڈی موٹر سائیکل اتھوں نہیں گزری سکنا۔ میرپور روڈ بھی بند ہے، بائی پاس روڈ بھی بند ہے، اور اس تو بعد ڈڈیال بھی بند ہے۔ ہر قسم نی ٹریفک واسطے اے روڈ بند ہے۔ نہ عوام اچھی سکنی ہے تے نہ ہی جائی سکنی ہے۔ اگر انہاں جانا ہے تو کوئی متبادل راستہ اختیار کری کرن۔ اس روڈ پر کوئی بندہ اگے پچھے نہیں جائی سکنا۔ سفیر ہے؟ ٹھیک ہے۔ گل کرنی ہے۔ اساں ہن ٹائم فریم انہاں نال طے کرنا ہے، جڑا لیگل چیز ہے، لیگل کی نہ آیا، ایف آئی آر نی کاپی گھننی ہے، ساڑے کول ایک جینوئن چیز ہے، پروف ہے، ٹھیک ہے، او تاں اساں کول جواز ہے، ٹھیک ہے۔ ہن اگر اے دوست تعاون کرن، انہاں نال مشاورت کری گھنو کہ اگر اساں رستہ کھولے، اگر اساں کی رٹن نہ دیسن، ایف آئی آر نی کاپی نہ دیسن، اساں نال اتھے ہی ہے روڈ۔ روڈ اتھے ہی ہے۔ تھوڑی جی دیر دے، یارو، تھوڑی جی دیر دے، یارو، نہ کرو یار، نہ کرو، تھوڑی جی دیر سنو یارو، دے ہی چھوڑو، تھوڑی جی دیر کی معاملات، اساں کل گل ختم ہوئی جاسی، 10 منٹ ضرور۔ یارو، اے وچ ہن اپنی گل بنا، بڑی گل، سر، اساں اپنے ساری 5 منٹ لکھی تے ٹائم فریم ہے۔ سر، میں حاصل کرنا سکتا۔ یار، نہیں، او روڈ نا جواز ختم ہوئی گیا، سو ذرا کھولی چھوڑو۔ جاؤ، جاؤ۔ او سر، کھولی چھوڑو ذرا۔ ملک صاحب، او ملک صاحب۔ اچھو، شہزاد۔ اچھو، اچھو۔ ارے کاپی نہ دیسن یار، اساں کول فیر وی اساں موجود ہاں، آئی اساں روڈ۔ تے بس زبانی اے سی صاحب کرسن نا، اساں کول ایک طریقہ کار ہے، ایک پروسیس ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس کی فالو کرنے ہیں نا۔ ٹھیک ہے۔ تو کوئی یہ گل ہے کہ اساں ایک ٹرانسفارمر چلی گیا، بجلی جڑی ہے، او اوور آل ساریاں نی لو ہے۔ اس نے کوئی کسے نال بھی کوئی یہ تنازع نہیں ہے۔ کہ اگر ساریاں نی لو چلنی پئی ہے، ہن اساں دن میں تاں اساں اس کی فل نہ کری سکنے، نہ یہ پولیس ملازم فل کری سکنے۔ جڑا ایک بیسک ایشو ہے، او محکمہ برقیات نا کم ہے، انہاں ملازماں نا کم ہے، کر جاؤ، بات اور سن۔ ٹھیک ہے، اور پھر اساں معاملہ کلیئر کرنے۔ اساں انہاں نال بہساں ٹائم فریم نیا، روڈ کھلاؤ، روڈ۔ اور بیان کہا کہ جو جو ہے وہ ملاقات کرے گا، جس میں جو ہے وہ ٹائم فریم جو ہے وہ طے کیا جائے گا، اور وہاں پہ کچھ لکھت پڑھت ہوگی اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملات یکسو ہو جائیں گے۔ راستہ بند ہے، تاں عوام پھر بھی اتھوں جانے نی کوشش کری رہی ہے۔ انہاں کی روکی رہے کہ تساں جانا ہے نا، تاں ادھروں چلے جاؤ، ادھروں نہ تساں جائی سکنے۔ جنہاں نی فیملیاں آئیاں، انہاں کی جان دینے پئے، باقیاں کی او روکی رہے۔ عوام انتظار کری رہی ہے کہ راستہ کھلا تاں اساں اتھوں جاں۔ اے پاپا ادھروں ہن جائی رہے پاس والی سائیڈ۔ روڈ سٹل بند ہے، مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے۔ ٹریفک توڑ توڑ بلاک ہوئی ہوئی ہے۔ پٹرول پمپاں تک بلاک تو ہوسی ہے، جے اساں کی اتھا نظر آئی رہی ہے۔ زیادہ اساں ادھر چیک کری رہے ہیں۔ ٹرک ہی کھلتے ہوئے۔ سائیں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کہڑی جگہ سوں؟ ڈڈیال ہی۔ کہڑے ٹائم نے کھلتے ہوئے ہو؟ 11 بجے دیہاڑی نے۔ اس ویلے تو 6، 7 ہوئی گئے ماڑے خیال۔ اللہ کا شکر۔ میں اتھوں پیدل لگے، چوہدری صاحب، پتہ لگا تو واپس آئی جاؤ یار۔ پتہ نا آس لگے رہے نیں ہن بھول گیا۔ حالات تنگ لگنے، تھانے ہن گئے، ایف آئی آر نی کوئی بانے۔ مذاکرات کامیاب ہوئی جان تاں ساڑی دعا ہی ہے، کیونکہ عوام کی کافی مشکلات نا سامنا کرنا پینا ہے۔ اساں اتھے چیک کریے لگا ٹرک والے پاسے۔ توڑو توڑ اینڈ تکر اساں کی ٹرک ہی ٹرک نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ اے روڈ شیل پٹرول پمپ ہے، اتھا تکر بلاک ہے، جس اساں کی لگی رہا ہے کہ باقی عوام لوکل سی ہے، او تے چلی گئی ہے۔ ظاہر ہے اے سپلائی آلے ٹرک ہے، انہاں ہن کتھا جانا ہے؟ ظاہر ہے انہاں سامان جڑا آندا ہے، او سپلائی کری تے جاسن نا، اس طرح انہاں جانا کوئی نی ہے۔ اے روڈ توڑو توڑ بلاک ہوئی ہوئی ہے۔ عوام اتھوں ریورس ہوئی ہوئی ہے، گڈیاں اپنے موڑی دے۔ دیہاڑی 11 بجے نے کھلتے ہوئے۔ 6 سوں 7 گھنٹے ہوئی گئے، سٹل اے جا روڈ بلاک ہے۔ مذاکرات نہیں ہوئی سکے۔ عوام تو میں نا اتھوں ہن پیدل جائی رہی ہے۔ اے دیکھو اے۔ گڈیاں تے موٹرسائیکل آلے اتھوں ریورس ہوئی رہے۔ موٹرسائیکل آلے تو میں نا آڑیاں اپر جائی رہے۔ اے عوام پیدل جائی رہی ہے۔ ہن اے ہے کہ پیدل واسطے کوئی روک تھام نہیں ہے۔ اے بیگاں والے پاپے کوئی لگی تے اساں کی مسافر ہی رہے، اے ہن اتھوں پیدل جائی رہے۔ تے باقی اساں کافی چیک کری رہے کہ عوام پچھوں جے پیدل آئی رہی ہے، کافی عوام مڑی بھی گئی ہے۔ موٹر سائیکل والے پاپے آڑیاں پر جائی رہے، متبادل راستہ اختیار کری رہے۔ ظاہر ہے باقی ہن ٹرک، ٹریکٹر، اس تو بعد کاراں جائی تاں نہیں سکنیاں آڑیاں پر۔ اے پاپا مڑی آئے۔ ساڑی دعا ہی ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوئی جان۔ عوام نیاں تکلیفاں جتنیاں آئیاں نا، او دور ہوئی جان۔ 6 سوں 7 گھنٹے ہوئی گئے، اے صبر کری رہے، انتظار کری رہے کہ اے روڈ کھلے۔ تاں اساں اپنے گھر جانا تاں آرام کرنا، پر اجے سٹل انہاں کی کوئی آرام نہیں ملیا۔ روڈ اس جاؤں بلاک ہوئی ہوئی ہے۔ 200 سوں 300 بندہ ہوسی ہے، جیڑا اس لے نکلی ہے روڈے پر۔ اساں کی واپس اچھنا پئی گیا، جانا تاں اساں موہڑہ کنیال سی ہے، پر اس روڈ بند ہونے دی وجہ سے اساں ہن واپس ہوئی گئے ہاں۔ موٹر سائیکل اساں کھلائیا سا اودا اپر، اتھا تکر ہن اساں پیدل ہی ہاں۔ اس سائیڈ ساری عوام بلاک ہوئی ہوئی ہے، ادھر بھی روڈ بند ہوئی ہوئی ہے، تے ادھر بھی روڈ بند ہوئی ہوئی ہے۔ ترے سوں چار جیڑیاں اتھا روڈاں ملی رہیاں آپس وچ، او ساریاں ہی بند ہوئی رہیاں۔ دریا ہونے بند نہیں نہ ہونا۔ اے دریا جیڑا، اے بارش ہے۔ بارش کدا ہوئی، اپر دھپ چڑھی۔ اے دو دیہاڑے ہوئی گئے بارش ہوئی سی، اچھا پانی کھلتا ہے۔ اے پانی اپروں آئی رہیا ہے۔ اے پانی اتھے اچھی کھلنا تے اے پانی نیچا جانا۔ باقی ساڑی دعا ہی ہے کہ مذاکرات اے کامیاب ہوئی جان، اس تو بعد اے روڈ کھلا تے عوام اے اپنی گھراں وچ جا تے انہاں نی مشکلات جیڑی دیہاڑی 11 بجے نی ہے نا، او دور ہوئے۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کرے تے بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔